Jluiꞌ Taré tsjoom Ur ndyuaa nnꞌaⁿ caldeos na wjaⁿ ndyuaa Canaán, tjañꞌoom tiꞌjnaaⁿ Abraham, mandiñꞌeⁿ jndacantyjoom Lot ñequio tsaⁿ nntsaaⁿꞌaⁿ Sarai. Quia na tquiena tsjoom Harán, joꞌ joꞌ ljooꞌndyena na nncꞌomna. Tsjoom Haránꞌñeeⁿ tueꞌ Taré. Jnda̱ jnda̱a̱ꞌ 205 choomꞌm. Cwii xueeꞌñeeⁿ tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom Abraham: Caꞌndiiꞌ tyuaꞌ yuu na mꞌaⁿ nnꞌaⁿꞌ, cjaꞌ cwiicheⁿ tyuaa yuu na mꞌmo̱o̱ⁿya njomꞌ. Ñequio ntseindaꞌnchjoꞌ nlqueeⁿya cwii tsjoomnancue tꞌmaⁿ, ndoꞌ nntioꞌnaaⁿndyo̱ ꞌu. Mati nntsꞌaaya na chaꞌtso nnꞌaⁿ nliuna ꞌñeeⁿ cwiluiindyuꞌ, ndoꞌ macantyja ꞌnaⁿꞌ ꞌu nntioꞌnaaⁿndyo̱ ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ. Nntioꞌnaaⁿndyo̱ tsꞌaⁿ na nntso ñꞌoom ya cantyja ꞌnaⁿꞌ, ndoꞌ nncjuꞌa ñꞌoomwiꞌ nacjooꞌ tsꞌaⁿ na nntso ñꞌoomwiꞌ nacjoꞌ. Macantyja ꞌnaⁿꞌ ꞌu nntioꞌnaaⁿndyo̱ ticwii cwii wꞌaa nnꞌaⁿ na chaꞌwaa tsjoomnancue. Jluiꞌ Abraham ndyuaa Harán, tjaaⁿ yuu na sa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na wjaⁿ. Jnda̱ tueeꞌ 75 choomꞌm quia na jlueeⁿꞌeⁿ ndyuaa Harán na tjaaⁿ ndyuaa Canaán. Quia joꞌ tjawinom Abraham naquiiꞌ ndyuaaꞌñeeⁿ, tueⁿꞌeⁿ cwii joo na jndyu Siquem, yuu na meintyjeeꞌ tsꞌoomsndaaꞌ na tꞌmaⁿ ñꞌoom tseixmaⁿnaꞌ na jndyu Moré. Quia joꞌ nnꞌaⁿ cananeos mꞌaⁿna ndyuaaꞌñeeⁿ. Nchii joꞌ, quiaaꞌ cwiicheⁿ. Chuu xjeⁿ jndanaꞌ. Ya na laꞌtiꞌ. Eleazar, candyoꞌ luaa. Ndyuaaꞌñeeⁿ teitquiooꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom Abraham ndoꞌ tso nnoom: Tyuaawaa nñequiaya nda̱a̱ ntseindaꞌcanchjoꞌ. Jnda̱ chii tjaaⁿ naquiiꞌ ntsjo̱ na niom na ndyeeꞌ tsjoom Betel jo ndoꞌ na macaluiꞌ ñeꞌquioomꞌ. Joꞌ joꞌ tcoom wꞌaaliaa ꞌnaaⁿꞌaⁿ na nncꞌoom, ndoꞌ tsjoom Betel waanaꞌ jo ndoꞌ na majaacue ñeꞌquioomꞌ. Mañejuu yuu na mꞌaaⁿ Abraham sꞌaaⁿ cwiicheⁿ tio yuu na nntseitꞌmaaⁿꞌñê xueeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jnda̱ chii tja tjatyeeⁿ jo ndoꞌ yuu na jndyu Néguev. Tueꞌntyjo̱ na teijndoꞌ chaꞌwaa ndyuaaꞌñeeⁿ. Joꞌ na tjacue Abraham ndyuaa Egipto na nncꞌoom cwantindyo xuee, ee tjaaꞌnaⁿ nantquie ndyuaa na ñetꞌoom. Xjeⁿ na jnda̱ maꞌooquiena Egipto, tso Abraham nnom scoomꞌm Sarai: Aa ndiꞌ, ja ntyjiiya na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ scuuꞌ tsꞌomꞌ, ndoꞌ na ljoꞌ quia na nntyꞌiaa nnꞌaⁿ Egipto ꞌu nluena, yuscumꞌaaⁿꞌ scuuꞌ timꞌaaⁿꞌ. Quia joꞌ nlaꞌcueeꞌna ja, sa̱a̱ ꞌu xocalaꞌcueeꞌna cha na nljoꞌndyuꞌ ñꞌeⁿndyena. Ndoꞌ cha na tintsꞌaanaꞌ na nlaꞌcueeꞌna ja cweꞌ jnaⁿꞌ ꞌu, catsuꞌ nda̱a̱na na nomtyjo̱ nnco̱ya ꞌu. Quia na tueeꞌ Abraham Egipto, ntyꞌiaa nnꞌaⁿ egipcio na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ scuuꞌ tsꞌom Sarai. Tsaⁿ tsꞌaⁿmꞌaaⁿꞌ, ¿aa saꞌ jom? Nchii joꞌ, nxio̱o̱ya luaaꞌ. Maꞌooñꞌomna Sara. Luaaꞌ nomtyjo̱ya. Nnꞌaⁿ na tꞌmaⁿ nꞌiaaⁿ laꞌxmaⁿ cwentaaꞌ faraón ntyꞌiaana na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ scuuꞌ tsꞌom yuscuꞌñeeⁿ. Joꞌ chii tyꞌeñꞌomna jom watsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ faraón. Cantyja ꞌnaaⁿꞌ Sarai joꞌ na jeeⁿ ya seiñꞌoomꞌñe faraón Abraham. Sꞌaaⁿ naya Abraham canmaⁿ, quiooꞌntquie, moso na yonom ndoꞌ yolcu, canom ndoꞌ quiooꞌ camellos. Ndoꞌ macantyja ꞌnaaⁿꞌ Sarai na tcoꞌwiꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom faraón ñequio nnꞌaⁿ waaꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ ñꞌeⁿ jndye nnom ntycu. Abraham. ¿Chiuu na luaaꞌ saꞌ ñꞌeⁿndyo̱? ¿Ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na ticatsuꞌ na scuꞌ yuscumꞌaaⁿꞌ? ꞌU tsuꞌ na nomtyjoꞌ nncuꞌ jom, ndoꞌ ja mawaa xjeⁿ na nntsꞌaaya na scuya jom. Jeꞌ luaaꞌ jom, cjaꞌñꞌoomꞌ jom, ndoꞌ mana cjaꞌ. Jnda̱ chii sa̱ꞌntjom faraón nnꞌaⁿ na cwindyeꞌntjom nnoom na catjeiiꞌna Abraham ndyuaa Egipto ñequio scoomꞌm ñequio chaꞌtso ꞌnaaⁿna. Jnda̱ na jluiꞌ Abraham ndyuaa Egipto ñꞌeⁿ scoomꞌm ñequio chaꞌtso ꞌnaaⁿꞌaⁿ, tjalcweꞌnnaaⁿꞌaⁿ jo ndoꞌ Néguev, mati tja tiꞌtyjeeⁿ Lot ñꞌeⁿndyena, ndoꞌ jeeⁿ tyañe Abraham. Tyoleichom sꞌom cajaⁿ, sꞌom xuee ndoꞌ jndye quiooꞌ ntsmeiiⁿꞌeⁿ tyomꞌaⁿ. Néguev jnaaⁿ cheⁿndyo̱cheⁿ tjalcweeⁿꞌeⁿ hasta na tueⁿꞌeⁿ tsjoom na jndyu Betel. Tsjoomꞌñeeⁿ jnaaⁿ tjaaⁿ yuu na ñetꞌoom jñeeⁿ naquiiꞌntaaⁿ tsjoom Betel ñequio tsjoom Hai. Joꞌ joꞌ yuu na sꞌaaⁿ cwii tio cwiitjo̱o̱cheⁿ na nncjaaⁿ Egipto, jeꞌ jeꞌ majoꞌ joꞌ seitꞌmaaⁿꞌñennaaⁿꞌaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Mati Lot ljoꞌyu na tyañe chaꞌxjeⁿ na tiꞌxioom Abraham. Jndye canmaⁿ ntsmeiiⁿꞌeⁿ ndoꞌ quiooꞌntquie ñequio nnꞌaⁿ na tyocañꞌeeⁿ ñꞌeⁿñê. Tyuaa yuu na tyomꞌaⁿna, talaꞌcwijndeii jnda̱ na nlcwaꞌ quiooꞌ njmeiⁿꞌna, ee jeeⁿ jndyendyeyoꞌ. Joꞌ chii tixocanda̱a̱ na ñeꞌnaaⁿꞌ cwii nncꞌomna, ndoꞌ mati tyolaꞌntjaꞌndye nnꞌaⁿ na cwijndooꞌ quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ Abraham ñequio nnꞌaⁿ na cwijndooꞌ quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ Lot. Joꞌ chii tueꞌntyjo̱ cwii xuee, tso Abraham nnom Lot: Jaa nnꞌaaⁿndyo̱, joꞌ chii ticatyꞌiomyanaꞌ na nlaꞌntjaꞌndyo̱. Meiiⁿ nnꞌaⁿ na cwijndooꞌ quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ ꞌu, ndoꞌ meiiⁿ nnꞌaⁿ na cwijndooꞌ quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ ja, ticatsonaꞌ na nlaꞌntjaꞌndyena. Cantyꞌiaꞌ, luaa waa chaꞌwaa tyuaa, cwjiiꞌndyuꞌ yuu wjaꞌyuꞌ. Xeⁿ ꞌu wjaꞌ jo nandye tyuaawaa, quia joꞌ ja jo̱ jo nacjeeꞌnaꞌ. Ndoꞌ xeⁿ na ꞌu wjaꞌ jo nacjeeꞌnaꞌ, quia joꞌ ja jo̱ jo nandyeeꞌnaꞌ. Quia joꞌ ntyꞌiaaꞌ Lot chaꞌwaa su yuu na waa jndaa Jordán, hasta xjeⁿ yuu na wacatyeeⁿ cwii tsjoomchjoo na jndyu Zoar. Suꞌñeeⁿ jeeⁿ jndye ndaa mꞌaaⁿ. Ndoꞌ matseijomnaꞌ juunaꞌ chaꞌna ntjom na jeeⁿcheⁿ ndyaaꞌ ya ndoꞌ chaꞌna ndyuaa Egipto. Luaaꞌ tyowaa cwitjo̱o̱cheⁿ na nntseicatsuu Tyꞌo̱o̱tsꞌom tsjoom Sodoma ñequio Gomorra. Joꞌ chii Lot tjeiiꞌñê chaꞌwaa su yuu na waa jndaa Jordán, tjaaⁿ jo ndoꞌ yuu na macaluiꞌ ñeꞌquioomꞌ. Luaaꞌ tuii na to̱ⁿꞌnaꞌ Abraham ñꞌeⁿ Lot. Jnda̱ na tja Lot, chii tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom Abraham: Xjeⁿ yuu na mꞌaaⁿꞌcheⁿ cwintyjeꞌ cantyꞌiaꞌ jo ndoꞌ ntyjaaꞌ ñeꞌquioomꞌ ntyjaya, ndoꞌ ntyjaaꞌ na ntyjatymaaⁿꞌ, ñequio yuu na maluiꞌnaꞌ, ñequio yuu na majaacuenaꞌ, ee chaꞌtso ndyuaameiiⁿ na mantyꞌiaꞌ, ja nñequiaya joonaꞌ na manda̱ nljonaꞌ na ꞌnaⁿꞌ ndoꞌ ꞌnaaⁿ ntseindaꞌntyjoꞌ. Nntsꞌaaya na nleijndyendye ntseindaꞌntyjoꞌ chaꞌxjeⁿ na jndye tsꞌojnda̱a̱, ndoꞌ chaꞌxjeⁿ na xonda̱a̱ nncuncho tsꞌaⁿ tsꞌojnda̱a̱ꞌñeeⁿ, maluaaꞌ na xonda̱a̱ nncuncho tsꞌaⁿ ntseindaꞌntyjoꞌ. Cwa, quicantyjaꞌ, cjaꞌ chaꞌwaa na tco ndoꞌ na tmeiⁿ nnom tyuaawaa, ee ja nñequiaya juunaꞌ njomꞌ. Quia joꞌ reyes tsjoom Sodoma, Gomorra, Adma, Zeboim ñequio Bela, ꞌomndye joona jlaꞌtjomndyena cwii su na jndyu Sidim, na nlꞌana tiaꞌ nacjoo ñequiee reyes mꞌaⁿ, reyes tsjoom Elam, Goim, Sinar ñequio Elasar. Joꞌ chii jleiꞌnom reyes na jnaⁿ Sodoma ñequio Gomorra, ee na tsuundyena tiaꞌ. Quia joꞌ nnꞌaⁿ na jnaⁿndye tiaꞌñeeⁿ tyꞌechona chaꞌtso nantquie, jnda̱ chii mana tyꞌena. Ndoꞌ Lot tyjee Abraham na Sodoma macꞌeeⁿ, tyꞌeñꞌomna jom na pra̱so ñequio chaꞌtso ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Cwii tsꞌaⁿ na jnda̱a̱ jleinom naquiiꞌ tiaꞌ, juu tjatseicandii Abraham tsꞌaⁿ hebreo. Quia na jndii Abraham na pra̱so mamꞌaaⁿ tiꞌtyjeeⁿ, quia joꞌ seitjoom nnꞌaⁿ na cwindyeꞌntjom nnoom naquiiꞌ tꞌmaⁿ tsꞌoom ndoꞌ na tuiindye waⁿꞌaⁿ. Nda̱a̱ꞌ 318ndye naⁿꞌñeeⁿ. Quia joꞌ mana tyꞌentyjo̱na reyesꞌñeeⁿ. Lot, Lot. Jaaya nacjoona. Quia joꞌ Abraham ñequio nnꞌaaⁿꞌaⁿ natsjom tyꞌena nacjoo reyesꞌñeeⁿ xcwe na ticꞌomcꞌee naⁿꞌñeeⁿ. Ndoꞌ tyꞌentyjo̱na naⁿꞌñeeⁿ hasta xjeⁿ tsjoom na jndyu Hoba na wacatyeeⁿ nandyeeꞌ tsjoom Damasco. Tjeiiꞌna chaꞌtso ljoꞌ na ꞌoocho naⁿꞌñeeⁿ. Luaaꞌ waa na tjeiꞌnꞌmaaⁿñe Abraham tiꞌtyjeeⁿ Lot ñequio chaꞌtso ꞌnaaⁿꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ. Mati tjeiꞌnꞌmaaⁿñe yolcu ndoꞌ ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ. Quia joꞌ Melquisedec, tsaⁿ na cwiluiiñe rey tsjoom Salem ndoꞌ mati cwiluiiñe tyee cwentaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaaⁿ nandyeticheⁿ, tjeiiⁿꞌeⁿ tyooꞌ ñꞌeⁿ winom. Jnda̱ chii luaa tsoom na tioꞌnaaⁿñê Abraham: Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaaⁿ nandyeticheⁿ na sꞌaa tsjo̱ꞌluee ñequio tyuaa, catioꞌnaaⁿñê ꞌu, ndoꞌ catseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ jom na mꞌaaⁿ nandyeticheⁿ na sꞌaaⁿ na jnda̱a̱ jnaⁿndyuꞌ nacjoo nnꞌaⁿ na jndoo ꞌu. Abraham tquiaaⁿ diezmo nnom Melquisedec. Quia joꞌ tso rey tsjoom Sodoma: Macanda̱ tseilcweꞌ nnꞌaⁿ no̱o̱ⁿya ndoꞌ ꞌnaⁿ caljoonaꞌ lꞌo̱ꞌ. Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na sꞌaa cañoomꞌluee ñequio tyuaa, ntyjeeⁿ na jnda̱ tquia̱ⁿtya̱ⁿya naquiiꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya na meiⁿcwii ꞌnaⁿ xocatꞌuiiya. Meiⁿ cweꞌ cwii taⁿꞌ tsaⁿ oo cwii tjaⁿjneiⁿ na nntyjo tsco̱o̱ⁿya ticjo̱ñꞌo̱ⁿya, cha na tijoom xuee nntsuꞌ na ꞌu saꞌ na teityaandyo̱. Jnda̱ teinom chaꞌtso nmeiⁿꞌ, tcoꞌnaꞌ ntyꞌiaaꞌ Abraham Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tso nnoom: Tintseicatyꞌuendyuꞌ Abraham, ee ja cwiluiindyo̱ na mawaño̱ⁿꞌa ꞌu, jnda̱ teijnomꞌ na macandaꞌ cwii na jeeⁿ tꞌmaⁿ. Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ¿yuu nnteijndeiinaꞌ ja na mañequiaaꞌ na macandaya cwii na jeeⁿ tꞌmaⁿ, ndoꞌ mantyjiꞌjndaaꞌndyuꞌ na tjaꞌnaⁿ ntseindaaya, ndoꞌ tyooñequiaaꞌ meiⁿñeꞌcwii jndaaya? Joꞌ chii juu mosoya Eliezer tsꞌaⁿ tsjoom Damasco, jom nljooꞌñê chaꞌtso ꞌnaⁿya na niom. Jndaꞌ nncuꞌ nljooꞌñe ñequio chaꞌtso ꞌnaⁿꞌ, nchii meiⁿquia tsꞌaⁿ. Cantyꞌiaꞌyaꞌ tsjo̱ꞌluee, ndoꞌ quinchoꞌ cancjuu xeⁿ na nnda̱a̱ nntsaꞌ, manmeiiⁿꞌ jndye ntseindaꞌntyjoꞌ nncꞌom. Seiyuꞌ Abraham ñꞌoom ꞌndyoo Tyꞌo̱o̱tsꞌom, joꞌ na toꞌñoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jom chaꞌna tsꞌaⁿ na machꞌee yuu na matyꞌiomyanaꞌ. Ja cwiluiindyo̱ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ja tjeiiꞌa ꞌu tsjoom Ur ndyuaa nnꞌaⁿ caldeos, cha na nñequiaya tyuaawaa na nljoondyuꞌ. Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ¿chiuu nntsꞌaayo̱ cha nntseiꞌno̱ⁿꞌa na mayuuꞌcheⁿ nñequiaaꞌ juunaꞌ na nljoondyo̱? Candyoꞌñꞌoomꞌ cwii casondye quiooꞌcu, cwii canchꞌioo cu ñequio cwii catsmaⁿjndyo, chaꞌtsondye quiooꞌmꞌaⁿꞌ quiooꞌ na ndyee ndyu, mati candyoꞌñꞌoomꞌ cwii xeⁿncoo ñequio cwii catuꞌndyua. Cjaꞌñꞌoomꞌyoꞌ yuu mꞌaaⁿ laꞌñeⁿ. Jndyocho Abraham chaꞌtso quiooꞌmꞌaⁿꞌ na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, to̱ⁿꞌxcweeⁿ jooyoꞌ chii tqueeⁿ cwii cwii taⁿꞌñeeⁿ jo nnom cwiicheⁿ xꞌiaaꞌnaꞌ. Sa̱a̱ catuꞌ ñequio xeⁿncoo ticato̱ⁿꞌxcweeⁿ, ndoꞌ tyoquiondye cantꞌeiⁿ, sa̱a̱ tyoleintyjo̱ Abraham jooyoꞌ. Jnda̱ tyꞌoom na jaawinco̱o̱ⁿꞌ, tyꞌoom tsaⁿtsjom Abraham, ndoꞌ jeeⁿ caꞌnaⁿ tsom. Ñejomto sꞌaanaꞌ na teijaaⁿ ndiocheⁿ nacañomꞌm, ndoꞌ sꞌaanaꞌ na jeeⁿ nquiaⁿꞌaⁿ. Quia joꞌ tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnoom: Macaⁿnaꞌ na caljeiꞌ na ntseindaꞌntyjoꞌ nncꞌomna cwii ndyuaa yuu na nchii ndyuaana, ndoꞌ joꞌ joꞌ nncꞌomna nacje ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ ndyuaaꞌñeeⁿ, 400 ndyu na cwajndii nntjoomna. Sa̱a̱ mati ja nlcoꞌwiꞌa nnꞌaⁿ ndyuaaꞌñeeⁿ, ee na nlꞌana na nncꞌom ntseindaꞌntyjoꞌ nacje ꞌnaaⁿna. Jnda̱ na teijaaⁿ ñꞌeⁿ, teitquiooꞌ cwii ntomꞌ na cwicaluiꞌ tsioom ꞌndyoo, ndoꞌ mati teitquiooꞌ cwii ntsaachom na manomnaꞌ naquiiꞌ ntaaⁿ xjeⁿ ntaⁿꞌ quiooꞌ na jnda̱ taⁿꞌndye. Tꞌmaⁿtyeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwii ñꞌoom ñequio Abraham ndoꞌ tsoom: Tyuaawaa nñequiaya nda̱a̱ ntseindaꞌntyjoꞌ, nnaⁿnaꞌ xjeⁿ jndaa na waa Egipto hasta xjeⁿ jndaa tꞌmaⁿ na jndyu Éufrates. Saraí scuuꞌ Abraham tileicꞌom ntseinaaⁿ, sa̱a̱ tyomꞌaaⁿ cwii yuscu tsꞌaⁿ egipcia na tyondiꞌntjom nnoom na tyocajndyu Agar. ꞌU mantyꞌiaꞌ na Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom tinquiaaⁿ na nncꞌom ntseindaaya, sa̱a̱ matsꞌaaya tyꞌoo njomꞌ na cꞌoomꞌ ñequio Agar tsaⁿ na mandiꞌntjom no̱o̱ⁿya, nnda̱a̱ nntsꞌaanaꞌ na jom nncꞌom jnaaⁿ ndoꞌ na ljoꞌ juu nntsꞌaaya na jndaaya. Seiyuꞌ Abraham ñꞌoom ꞌndyoo Saraí. Quia joꞌ chii tquiaa Saraí Agar tsꞌaⁿ egipcia nnom Abraham na nluiiñe chaꞌcwijom scuuꞌ Abraham. Jnda̱ 10 chu na mꞌaⁿna ndyuaa Canaán ndoꞌ tuii na luaaꞌ. Tꞌoom Abraham ñequio Agar joꞌ na jndeiiñe tsaⁿꞌñeeⁿ. Jnda̱ na ljeii Agar na majndeiiñe, to̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ na tyochꞌeeⁿ na tacueeꞌ tsꞌoom Saraí tsaⁿ na mandiꞌntjom nnom. Jnaⁿꞌ ꞌu joꞌ na tacueeꞌ tsꞌom Agar ja, ndoꞌ manco̱tya̱ya tquiaya jom na nluiiñe scuꞌ, sa̱a̱ jeꞌ jeꞌ na manncꞌom jnaaⁿ, machꞌeeⁿ na jom tꞌmaⁿti cwiluiiñê nchiiti ja. Nquii Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom catsoom ꞌñeeⁿ waa jnaaⁿꞌ. ¿Aa ꞌu ndoꞌ aa ja? Luaaꞌ tsꞌaⁿ na mandiꞌntjom njomꞌ ndoꞌ lꞌo̱ꞌ ꞌu mꞌaaⁿ. Joꞌ chii catsaꞌ ñꞌeⁿñê chiuu na matseiꞌno̱ⁿꞌ na yati nnteijndeiinaꞌ ꞌu. Quia joꞌ to̱ꞌ Saraí na teinomꞌnaꞌ na tyocoꞌweeⁿꞌeⁿ Agar, joꞌ na jleinom tsaⁿꞌñeeⁿ. Sa̱a̱ cwii ángel ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ljeii jom jo ndoꞌ ndyueꞌ tcaaⁿ, nato na wjaanaꞌ cwii joo na jndyu Sur. Agar, tsaⁿ na mandiꞌntjom nnom Saraí, ¿yuu jnaⁿꞌ ndoꞌ yuu wjaꞌyuꞌ? Maleino̱o̱ⁿya Saraí tsaⁿ na mandiꞌntjo̱o̱ⁿya nnom. Jeꞌ jndeiindyuꞌ ndoꞌ nntseincuiꞌ cwii tyochjoo ndoꞌ nntseicajndyuꞌ juu Ismael, ee jnda̱ jndii Tyꞌo̱o̱tsꞌom nawiꞌ na matjomꞌ. Tyochjooꞌñeeⁿ nncꞌoom na jeeⁿ quiooꞌñê, chaꞌcwijom cwii snom jnda̱a̱, nno̱o̱ⁿ ñequio chaꞌtsondye nnꞌaⁿ, ndoꞌ chaꞌtsondye nnꞌaⁿ nno̱o̱ⁿna ñꞌeⁿñê, sa̱a̱ meiⁿ chiuucheⁿ maxjeⁿ xjeⁿ ꞌnaaⁿꞌ jom ncuaa, meiiⁿ na chaꞌtso ntyjeeⁿ nncꞌomna nacjoomꞌm. Tueꞌntyjo̱ seincuii Agar jnda Abraham. Ndoꞌ Abraham seicajñoom juu Ismael. Jnda̱ jnda̱a̱ꞌ 86 chuu Abraham quia na tuiiñe tiꞌjnaaⁿ Ismael. Quia na jnda̱ jnda̱a̱ꞌ 99 chuu Abraham, quia joꞌ teitquiooꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnoom ndoꞌ tso: Ja cwiluiindyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na chaꞌtso waa najndo̱, catsaꞌ yuu na matyꞌiomyanaꞌ jo no̱o̱ⁿya, quia joꞌ matya̱a̱ⁿya cwii ñꞌoom ñꞌeⁿndyuꞌ. Ndoꞌ tachii Abram jndyuꞌ, jeꞌ jeꞌ jndyuꞌ Abraham, ee nntsꞌaa na nluiindyuꞌ tsotye jndye njoomnancue. Nñequiaya chaꞌwaa ndyuaa Canaán njomꞌ ꞌu ndoꞌ nda̱a̱ ntseindaꞌnchjoꞌ, na nljonaꞌ cwentaana, majoꞌ yuu na mꞌaⁿꞌ jeꞌ, ndoꞌ ja maxjeⁿ ñequiiꞌcheⁿ na nluiindyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaꞌ ꞌu ndoꞌ cwentaa joona. Tsoti Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom Abraham: Luaa ñꞌoom na cwiꞌmatya̱a̱ⁿya ñꞌeⁿndyoꞌ, macaⁿnaꞌ na chaꞌtsondye ndaꞌcantyjoꞌyoꞌ, nlaꞌcanda̱na ñꞌoomwaa, chaꞌtsondye yonom na mꞌaⁿ naquiiꞌ ntaaⁿꞌyoꞌ, nluii circuncisión joona. Sa̱a̱ tsaⁿsꞌa na ticaluii circuncisión juu, tsaⁿꞌñeeⁿ catsuuñe naquiiꞌ ntaaⁿꞌyoꞌ. ꞌU catseiweꞌ ñꞌoom na jnda̱ tꞌmaⁿtya̱a̱ⁿya ndoꞌ mati ntseindaꞌcantyjoꞌ. Ndoꞌ scuꞌ Saraí, tachii luaaꞌ jñoom, jeꞌ jeꞌ jñoom Sara. Nntioꞌnaaⁿndyo̱ jom, ndoꞌ nntsꞌaa na nncꞌoom cwii tyochjoo jndaꞌ ñꞌeⁿñê. Jom nntseixmaaⁿ tsondyee jndye njoomnancue, ndoꞌ manaquiiꞌ ntaaⁿ ntseindacantyjoom, nluiꞌndye nnꞌaⁿ na nluiindye reyes na nntsa̱ꞌntjom. Abraham teincoom ndoꞌ matseitioom: ¿Aa ndyaꞌ nnda̱a̱ nntsꞌaanaꞌ na cwii tsaⁿsꞌa na jnda̱ tueeꞌ 100 chuuꞌ nncꞌoomya jnda? ¿Ndoꞌ aa ndyaꞌ nnda̱a̱ nntsꞌaanaꞌ na nncꞌoom jnda Sara meiiⁿ na jnda̱ tueeꞌ 90 choomꞌm? Toom cweꞌ na Ismael ncꞌoom na tꞌmaⁿti nntioꞌnaaⁿndyuꞌ jom. Ñꞌoom na mayuuꞌcheⁿ matsjo̱o̱ njomꞌ na scuꞌ Sara nntseincueⁿ cwii tyochjoo ndaꞌyoꞌ ndoꞌ nntseijndyuꞌ juu Isaac. Ñꞌeⁿ juu nncwjiiꞌljuuꞌndyo̱ ñꞌoom na jnda̱ tꞌmaⁿtya̱a̱ⁿya ndoꞌ ñꞌoomꞌñeeⁿ nntseinda̱ya juunaꞌ ñequio ntseindaꞌcantyjoꞌ. Mati jnda̱ jndiiya ñꞌoom na macaⁿꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ Ismael, nntioꞌnaaⁿndyo̱ jom. Sa̱a̱ ñꞌoom na jnda̱ tꞌmaⁿtya̱a̱ⁿya nntseinda̱a̱ꞌndyo̱ juunaꞌ ñequio tiꞌjndaꞌ Isaac, tsaⁿ na nntseincuii Sara jeꞌ na cwiichu. Jnda̱ na jnda̱ seineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñequio Abraham, mana tjaaⁿ. Abraham ñequio tiꞌjnaaⁿ Ismael, mañejuu xuee tuii circuncisión joona, mati chaꞌtsondye naⁿnom na mꞌaⁿ waaꞌ Abraham na joꞌ joꞌ tuiindye, mandiñꞌeeⁿ naⁿnom na seijnaaⁿ. Teitquiooꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom Abraham quia na tyomꞌaaⁿ yuu na meintyjeeꞌ nꞌoom ndaaꞌ cwii joo na jndyu Mamre. Xcwe na wacatyeeⁿ ꞌndyootsꞌa waⁿꞌaⁿ wꞌaaliaa, quia joꞌ jleityꞌioom nnom Abraham, ljeiiⁿ na meintyjeeꞌ ndyee naⁿnom, ndyeyu jo nnoom. Jnda̱ na ljeiiⁿ naⁿꞌñeeⁿ seityuaaⁿꞌaⁿ tjacatjomñê joona ndoꞌ tsoom: Ta, matsꞌaaya tyꞌoo na tincjaꞌ na majeꞌndyo, xeⁿ na mantyꞌiaꞌ na matyꞌiomyanaꞌ. Majeꞌ nndyo chjoowiꞌ ndaatioo na nntmaⁿ ncꞌeeꞌyoꞌ, ndoꞌ xeⁿ jnda̱ cataꞌjndyeeyaꞌyoꞌ chjoowiꞌ ncwaaⁿꞌ tsꞌoomwaa. Cwii na cwiwinomꞌyoꞌ na mꞌaaⁿ mosoꞌyoꞌ luaa. Majeꞌ nndyoñꞌo̱ⁿya chjoowiꞌ nantquie na nlcwaꞌyoꞌ, cha na nncꞌoomjndeii nꞌomꞌyoꞌ na nntsaꞌntsaꞌtiꞌyoꞌ nato na ñjomndyoꞌ. Aya. Abraham tjaqueⁿꞌeⁿ naquiiꞌ waⁿꞌaⁿ, tsoom nnom Sara: Cwaqueⁿndyuꞌ, catseicandaꞌ cwii 20 kilo jnda̱a̱ tyooꞌ na yati, catsaꞌ tyooꞌ. Jnda̱ chii seityuaaꞌ Abraham tjaaⁿ ndoꞌ tjeiiꞌñê cwii quiooꞌjndyo chjoo na neiⁿncooꞌñeti. Chii tquiaaⁿ juuyoꞌ nnom cwii mosoomꞌm ndoꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ seiñꞌoomꞌñê cwii nantquie ñequio quiooꞌñeeⁿ. Wandyo̱ꞌ na tquiaa Abraham quiooꞌjndyo chjoo, mati tquiaaⁿ caxo ñequio ndaatsuu ndoꞌ jeeⁿ tyomꞌaaⁿcꞌeeñê na tyondiꞌntjoom. ¿Yuu mꞌaaⁿ scuꞌ Sara? Luaaꞌ ñeeⁿꞌeⁿ naquiiꞌ wꞌaa liaa. Chu ncꞌo̱o̱ⁿ nndyocando̱o̱ꞌnndaꞌa ꞌu. Ndoꞌ quia ljoꞌ nncꞌoom cwii jnda scuꞌ Sara. Sa̱a̱ Sara ndiicheⁿ ñꞌoom na cwilaneiⁿna, ee nndyooꞌ meintyjeeⁿꞌeⁿ jo naxeⁿꞌ Abraham naquiiꞌ wꞌaa, nndyooꞌ ꞌndyootsꞌa. Abraham ñequio Sara jeeⁿ jnda̱ tquiendyena. Sara jnda̱ tjameintyjeeꞌnaꞌ na matjom nioomꞌm. ¿Cwaaⁿ cwii nnda̱a̱ nquiontaꞌ na neiⁿnco tsꞌo̱o̱ⁿya? Jeꞌ jnda̱ tquiendyo̱, mati sꞌaaya jnda̱ tquieñê. ¿Chiuu na cweꞌ teinco Sara? ¿Aa tiñeꞌtseiyoomꞌm na nnda̱a̱ nncꞌom jnaaⁿ meiiⁿ na jeeⁿ jnda̱ tquieñê? ¿Aa waa cwii nnom na jeeⁿ jndeiꞌnaꞌ na xonda̱a̱ nntsꞌaa Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Chu ncꞌo̱o̱ⁿ nndyondo̱o̱ꞌnndaꞌa ljoꞌ macheꞌ, ndoꞌ quia ljoꞌ nncꞌoom cwii jnda Sara. Ja tyonco̱o̱ya. Ja ntyjiiya na teincoꞌ. Jnda̱ chii teicantyja naⁿꞌñeeⁿ mana tyꞌena jo ndoꞌ tsjoom Sodoma. Tjañꞌeeⁿ Abraham ñꞌeⁿndyena na tjacatioom joona nato. Quia joꞌ seitiuu Tyꞌo̱o̱tsꞌom naquiiꞌ tsꞌoom, tsoom: Macaⁿnaꞌ na nntseindiiya Abraham chiuu nntsꞌaa. Ja tjeiiꞌndyo̱ jom cha na mꞌmo̱o̱ⁿ nda̱a̱ ntseinda nqueⁿ ndoꞌ ntseindanchjoom na nlaꞌnda̱na ñꞌoom na maꞌmo̱o̱ⁿya nda̱a̱na, ndoꞌ calꞌana chaꞌtso yuu na ya na majoꞌndyo. Jeeⁿ tia ñꞌoom na waa nacjoo nnꞌaⁿ tsjoom Sodoma ñꞌeⁿ Gomorra, ndoꞌ jnda̱ teinomꞌnaꞌ na tꞌmaⁿ jnaaⁿna. Joꞌ chii jeꞌ jo̱ya laꞌñeeⁿ, joꞌ nntyꞌiaya aa mayuuꞌ ñꞌoom na waa nacjoona na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ tꞌmaⁿ tisꞌa ljoꞌ cwilꞌana. Majoꞌ nntyꞌiaya. Wendye naⁿꞌñeeⁿ tyꞌeñetina jo ndoꞌ Sodoma, sa̱a̱ Abraham ljooꞌñê ndiꞌ meintyjeeⁿꞌeⁿ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ¿Aa tjom nntseicatsuuꞌ nnꞌaⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿ ñequio nnꞌaⁿ na tia ljoꞌ cwilꞌa? Mandyoo nntsꞌaanaꞌ na mꞌaⁿ wenꞌaaⁿ nchooꞌ qui tsꞌaⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿꞌ naquiiꞌ tsjoomwaaꞌ. Sa̱a̱ ¿aa meiiⁿ na ljoꞌ maxjeⁿ nntseicatsuuꞌ juunaꞌ? ¿Aa xocatseitꞌmaⁿ tsꞌomꞌ juunaꞌ cantyja ꞌnaaⁿ wenꞌaaⁿ nchooꞌ quindye naⁿꞌñeeⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿ? Xocanda̱a̱ nntsꞌaanaꞌ na nntseicueꞌ cwii tsꞌaⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿꞌ ñequio cwii tsꞌaⁿ na waa jnaaⁿꞌ. Ee xeⁿ na ljoꞌ, quia joꞌ machꞌeenaꞌ na wendye naⁿꞌñeeⁿ ñecwii jnaaⁿ lꞌana. Xeⁿ na nljeiya wenꞌaaⁿ nchooꞌ qui tsꞌaⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿꞌ naquiiꞌ tsjoom Sodoma, nntseitꞌmaⁿ tsꞌo̱o̱ⁿya chaꞌtsondye nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ joꞌ joꞌ ncꞌe cantyja ꞌnaaⁿ naⁿꞌñeeⁿ. Catseitꞌmaⁿ tsꞌomꞌ ja na jeeⁿ tiwe tsꞌo̱o̱ⁿ ñꞌoom na matsjo̱o̱ya njomꞌ, ndoꞌ ꞌu Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwiluiindyuꞌ. Mandyoo nntsꞌaanaꞌ na ñeꞌom tsꞌaⁿ matseitjo̱o̱naꞌ na nnda̱a̱ꞌ wenꞌaaⁿ nchooꞌ qui nnꞌaⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿ, ¿aa maxjeⁿ nntseicatsuuꞌ chaꞌwaa tsjoomwaaꞌ? Xeⁿ na nljeiya wenꞌaaⁿ nchooꞌ ꞌom tsꞌaⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿꞌ, xotseitsuuya juunaꞌ. Mandyoo mꞌaaⁿñe wenꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿꞌ. Cantyja ꞌnaaⁿꞌ wenꞌaaⁿ tsꞌaⁿmꞌaaⁿꞌ xotseitsuuya tsjoomwaꞌ. Tintseiliooꞌndyuꞌ, Ta, ñꞌeⁿndyo̱ na jeeⁿ ñeꞌcatsjo̱o̱tya̱ya. Mandyoo nntsꞌaanaꞌ na nljeiꞌñê ntquiuu nchooꞌ qui tsꞌaⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿꞌ. Cantyja ꞌnaaⁿꞌ ntquiuu nchooꞌ qui tsꞌaⁿꞌñeeⁿ nntseitꞌmaⁿ tsꞌo̱o̱ⁿya nnꞌaⁿ tsjoomwaꞌ. Mayuuꞌ, Ta, jeeⁿ tiwee tsꞌo̱o̱ⁿya na luaa ñꞌoom matsjo̱o̱ya njomꞌ, sa̱a̱ ¿chiuu nntsꞌaayuunaꞌ xeⁿ nljeiꞌ na ñeꞌntquiuu tsꞌaⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿꞌ? Cantyja ꞌnaaⁿꞌ ntquiuu tsꞌaⁿꞌñeeⁿ xotseitsuuya tsjoomwaꞌ. Ta, tintseiliooꞌndyuꞌ, ñejom cwii mawaxꞌa̱tya̱ya ꞌndyoꞌ, mana taxotseilioꞌtya̱ya ꞌu. ¿Chiuu nntsaꞌyuꞌ xeⁿ na nljeiꞌ ñeꞌqui tsꞌaⁿ na tjaꞌnaⁿ jnaaⁿꞌ? Meiiⁿ na ñeꞌqui xeⁿ na mꞌaaⁿ, xotseitsuuya tsjoomwaꞌ. Jnda̱ na jnda̱ seineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñequio Abraham, mana tjaaⁿ, ndoꞌ Abraham tjalcweeⁿꞌeⁿ na waa waⁿꞌaⁿ. Jnda̱ jaawinco̱o̱ⁿꞌ ndoꞌ tquie ángeles tsjoom Sodoma, ndoꞌ Lot wacatyeeⁿ yuu na jaaquieeꞌ tsꞌaⁿ tsjoomꞌñeeⁿ. Quia na ljeiiⁿ ángelesꞌñeeⁿ, seityuaaⁿꞌaⁿ tjacatjomñê joona. Matsꞌaaya tyꞌoo nda̱a̱ꞌyoꞌ, ta, na calaꞌyuꞌyoꞌ na nljooꞌndyoꞌ tsjom jeꞌ waaꞌ mosoꞌyoꞌ luaa, ndoꞌ joꞌ joꞌ nnda̱a̱ nntmaⁿꞌyoꞌ ncꞌeeꞌyoꞌ, cha na ꞌio cwitsjoom nntsaꞌntsaꞌtiꞌyoꞌ nato na ñjomndyoꞌ. Xocanda̱a̱ na ljoꞌ, tsꞌom nataa nljooꞌndyô̱. Quioꞌyoꞌ ñꞌeⁿndyo̱. Quia joꞌ Lot seijndeiꞌya ya ꞌñom, joꞌ na jlaꞌyuꞌtona na tyꞌena waⁿꞌaⁿ. Sa̱a̱ cwitjo̱o̱cheⁿ na nncꞌoocamaꞌna na nndana, tquieꞌcañom chaꞌtsondye naⁿnom tsjoom Sodoma, tjaaꞌndyena tsei wꞌaaꞌñeeⁿ, naⁿnom na titquiendye hasta naⁿnom na jnda̱ tquiendyeti. ¿Yuu mꞌaⁿ naⁿnom na tquie waꞌ teijaaⁿwaañe? Cwjiꞌ joona ee ñecꞌo̱o̱ⁿya ñꞌeⁿndyena. ꞌO re na jeeⁿ ya ñꞌoom jaa, calꞌaꞌyoꞌ cwii nayaꞌñeeⁿ, tilꞌaꞌyoꞌ cwii na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ tia. Ja mꞌaⁿ we yolcundyua ntseindaaya na meiⁿchjoo tyoomꞌaⁿna ñequio tsaⁿsꞌa. Joona nncwjiiꞌa, cha na ñꞌeⁿ joona nlꞌaꞌyoꞌ ljoꞌcheⁿ na ꞌo lꞌue nꞌomꞌyoꞌ, sa̱a̱ tilꞌaꞌyoꞌ meiⁿcwii nnom na tia ñꞌeⁿ timꞌaⁿꞌ, ee joona cweꞌ tquieyana wꞌaya. ¿Ljoꞌ cwiluiindyuꞌ na ꞌu nntsa̱ꞌntjomꞌ jâ, na nchii tsjomꞌ ljoo? ꞌU tsꞌaⁿ na cweꞌ tyjeꞌyaꞌ, jeꞌ macwajndiiti nlꞌaaya ꞌu nchiiti naⁿnommꞌaⁿꞌ. Quia joꞌ lꞌa ángelesꞌñeeⁿ na teinchjaaⁿ chaꞌtsondye naⁿnom na mꞌaⁿ chꞌeⁿ. Jnda̱ chii sꞌaanaꞌ na jnda̱ teijndyaana na cwilꞌueena ꞌndyootsꞌa. Quia joꞌ jlue nnꞌaⁿ na cweꞌ tquieya waaꞌ Lot: Nlacatsuuya tsjoomwaa, ee jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ teijndye ñꞌoom cwiweeꞌ na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaaⁿnaꞌ nacjoona, ee jnda̱ teinomꞌnaꞌ na tia ljoꞌ cwilꞌana. Joꞌ na jñoom jâ na calaꞌtyuiiꞌâ tsjoomwaa. Ndoꞌ jnda̱ manncwixuee joꞌ na jlue ángeles nnom Lot: Queⁿndyuꞌ, quicantyjaꞌ catseiweꞌ scuꞌ ñequio we yolcu ntseindaꞌ. Caluiꞌyoꞌ tsjoomwaa xeⁿ na tiñeꞌcwjeꞌyoꞌ xjeⁿ na nlacatsuuya juunaꞌ. Catseityuaꞌ cjaꞌ cha na nnda̱a̱ nluiꞌnꞌmaaⁿndyuꞌ, tincwaqueⁿꞌ xeⁿꞌ meiⁿ ticameintyjeꞌ yuu na waa suwaaꞌ, cjaꞌ naquiiꞌ ntsjo̱ xeⁿ na ñeꞌcaluiꞌnꞌmaaⁿndyuꞌ. Cjaquia naquiiꞌ wꞌaa, calaꞌcuaandyoꞌ lꞌaa. Sꞌaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tuaꞌ chom ndoꞌ sufra̱ nacjooꞌ tsjoom Sodoma ñequio Gomorra. Seicatsuu Tyꞌo̱o̱tsꞌom njoommeiⁿꞌ mandiñꞌeeⁿ nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ joꞌ joꞌ ñequio chaꞌtso ljoꞌ na cwiweꞌ nnom tyuaaꞌñeeⁿ. Ndoꞌ scuuꞌ Lot na ndyontyjo̱ naxeeⁿꞌeⁿ, taqueⁿ xeⁿꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ, joꞌ chii majoꞌti joꞌ joꞌ chaꞌxjeⁿ na meintyjeeⁿꞌeⁿ seicwaqueⁿnaꞌ jom na tsjaaⁿꞌ. Cwitsjoom cwiicheⁿ xuee tja Abraham yuu na tyolaꞌneiⁿna ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ntyꞌiaaⁿꞌaⁿ jo ndoꞌ Sodoma ñequio Gomorra ndoꞌ chaꞌwaa suꞌñeeⁿ na cwicaluiꞌ ndioom chaꞌcwijom ꞌndyoo cwintomꞌ. Jnda̱ chii tja Lot ñequio yolcu ntseinaaⁿ jo ndoꞌ naquiiꞌ ntsjo̱. Joꞌ joꞌ tyomꞌaⁿna ndyeendyena naquiiꞌ cwii tsueꞌtsjo̱ꞌ. Tueꞌntyjo̱ cwii xuee, jnda Lot tsaⁿtquiee, tsoom nnom tyjeeⁿ: Jeeⁿ jnda̱ tquieñe tsotya̱a̱ya ndoꞌ ljoo tjaꞌnaⁿ meiⁿcwii tsaⁿsꞌa na nnda̱a̱ nncoco ñꞌeⁿndyo̱, chaꞌxjeⁿ costumbre na waa chaꞌwaa ndyuaameiiⁿ. Cwa, nñequiaaya winom na nncꞌom cha na ñeeⁿ, ndoꞌ xeⁿ jnda̱ nncꞌo̱o̱ⁿya ñꞌeⁿñê cha na nncꞌom ntseinaaⁿ ñꞌeⁿndyo̱. Joꞌ chii tquiana winom na tꞌuu tsotyena tsjomꞌñeeⁿ. Jnda̱ chii jnaaⁿ tsaⁿtquiee tjacuaa na cañomꞌm, ndoꞌ jom tiljeiiⁿ ljoꞌ xjeⁿ tjacuaa tsaⁿꞌñeeⁿ ndoꞌ ljoꞌ xjeⁿ teicantyja. Cwiicheⁿ xuee tso tsaⁿtquiee nnom tyjeeⁿ: Cantyꞌiaꞌ lei tsjom ja tso̱ya ñꞌeⁿ tsotya̱a̱ya. Joꞌ chii tsjom jeꞌ mati nlaꞌcꞌuundaaꞌa jom, cha na ꞌu nntsuꞌ ñꞌeⁿñê ndoꞌ na ljoꞌ wendyo̱ nncꞌom ndaaya na ntseinda tsotya̱a̱ya. Cwiicheⁿ ndiiꞌ tquiana winom na tꞌuu tsotyena tsjomꞌñeeⁿ, quia joꞌ tsaⁿchee tsoom ñequio tsotyena, ndoꞌ Lot maxjeⁿ tiljeiⁿ ljoꞌ xjeⁿ tjacuaa tsaⁿꞌñeeⁿ ndoꞌ ljoꞌ xjeⁿ teicantyja. Joꞌ chii wendye yolcu ntseinda Lot ndeiindyena ntseinda tsotyena. Yuscu tquiee tꞌoom cwii tyochjoo jnaaⁿ ndoꞌ seicajñoom juu Moab. Mati yuscu chee tꞌoom cwii tyochjoo jnaaⁿ ndoꞌ seicajñoom juu Benjamín, ntseinda tsaⁿꞌñeeⁿ tmaaⁿꞌ nnꞌaⁿ amonitas na mꞌaⁿ jeꞌ. Jnaaⁿ Abraham yuu na macꞌeeⁿ tjaaⁿ cwii joo na jndyu Néguev, ndoꞌ ljooꞌñê tyomꞌaaⁿyaaⁿ tsjoom na jndyu Guerar, naquiiꞌ ntaaⁿꞌ Cades ñequio Sur. Biocheⁿ na tyomꞌaaⁿ tsjoomꞌñeeⁿ tyotsoom na cweꞌ yuscu tyjeeⁿ scoomꞌm Sara. Joꞌ na Abimelec sa̱ꞌntjoom na cjaacandyooꞌñe Sara na nluiiñe tsaⁿꞌñeeⁿ na scoomꞌm. Sa̱a̱ tsoomꞌm ndaa tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnoom: Jeꞌ nncꞌioꞌ, ee yuscu na jndyoñꞌoomꞌ na nluiiñe scuꞌ, luaaꞌ yuscu na mꞌaaⁿ saaꞌ. Majoꞌ na tinquiaya na nntꞌuiꞌ yuscumꞌaaⁿꞌ. Jeꞌ jeꞌ catseilcweꞌ jom lꞌo̱ saaⁿꞌaⁿ, ee saaⁿꞌaⁿ cwiluiiñe profeta. Juu nntsꞌaa tyꞌoo no̱o̱ⁿya cha na tincꞌioꞌ. Nda̱nquia chii tqueeⁿꞌñê Abraham, tsoom nnom tsaⁿꞌñeeⁿ: Cantyꞌiaꞌ ljoꞌ saꞌ ñꞌeⁿndyo̱, ljoꞌ jeeⁿ ticjaañjoomꞌ sꞌaaya ñꞌeⁿndyuꞌ na saꞌ na jeeⁿ tꞌmaⁿ jnaⁿya ñequio nnꞌaⁿ ndyuaaya. Ja seitiuuya na tjaꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ cꞌom na nquiaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ljoo ndoꞌ na ljoꞌ nlacueꞌyoꞌ ja cweꞌ jnaaⁿꞌ scuuya. Sa̱a̱ mayuuꞌ na nomtyjo̱ya jom, jnda tsotya̱ya, cweꞌ na xuiiꞌ tsondya̱a̱ya ñꞌeⁿñê joꞌ chii ya na tmeiⁿꞌco̱ya jom. Quia na sa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na caluiiꞌa naquiiꞌ waaꞌ tsotya̱ya, tsjo̱o̱ya nnom na ticwii joo yuu na nntsquia̱a̱yâ, catsoom na xioom ja. Seilcweꞌ Abimelec scu Abraham. Luaa tyuaaya, cwjiindyuꞌ yuu na cjaaweeꞌti tsꞌomꞌ na nncꞌoomꞌ. Sara, Abraham. Chaꞌxjeⁿ ñꞌoom na tꞌmaⁿtyeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nntsꞌaaⁿ ñequio Sara, seicanda̱a̱ꞌñê juunaꞌ, quia joꞌ jndeiiñe Sara ndoꞌ seincueⁿ cwii tyochjoo jnda Abraham. Tuiiñe tyochjooꞌñeeⁿ majuu tiempo na jnda̱ tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nluiiñê. Seicajndyu Abraham tyochjoo ndana Isaac. Jnda̱ ñeeⁿ xuee na tuiiñe tyochjooꞌñeeⁿ tuii circuncisión jom sꞌaa Abraham, chaꞌxjeⁿ ñꞌoom na sa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jnda̱ tueꞌntyjo̱ 100 chu Abraham quia na tuiiñe tiꞌjnaaⁿ Isaac. Abraham, tyoꞌ luaa. Catseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ, catseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jnda̱ na tjawijndeii tyochjoo Isaac, tjeiiꞌndyena na mateiiⁿꞌeⁿ. Tꞌmaⁿ xuee sꞌaa Abraham na seitꞌmaaⁿꞌñê na ꞌndii Isaac na mateiꞌ. Quia joꞌ tso Sara: Jnda̱ sꞌaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na manco̱ neiⁿya, ndoꞌ chaꞌtsondye nnꞌaⁿ na nndye na mamꞌaaⁿ jndaaya, tjoom neiⁿnco neiiⁿna ñꞌeⁿndyo̱. ¿ꞌÑeeⁿ nntseitiuuya na nntso na Abraham na ja nncweꞌntyjo̱ na nncꞌom ntseindaaya ñꞌeⁿñê? Sa̱a̱ jeꞌ jnda̱ mamꞌaaⁿ jndaaya ñꞌeⁿñê, meiiⁿ na jeeⁿ jnda̱ tquieñê. Ljeii Sara na tyochjoo jnda Abraham ñequio Agar cweꞌ manco tyochjooꞌñeeⁿ tiꞌjnaaⁿ Isaac. Cjaa mosomꞌaaⁿꞌ ñequio tyochjoo jnaaⁿ. Ee ꞌnaⁿ na nljooꞌñe ñejndaaya Isaac, ticatsonaꞌ na nnto̱ⁿꞌnaꞌ na nncoꞌñom jnda mosomꞌaaⁿꞌ. Jeeⁿ tꞌmaⁿ seiꞌndaaꞌnaꞌ ntyjii Abraham ee cwiwijndaaꞌ chiuu nluii ñequio matiꞌjnda nqueⁿ, sa̱a̱ tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnoom: Tincꞌoomꞌ ñomtiuu cantyja ꞌnaaⁿꞌ tyochjoo mꞌaaⁿꞌ ñequio moso, catsaꞌ chaꞌtso ljoꞌ na nlcaⁿ Sara njomꞌ, ee cantyja ꞌnaaⁿꞌ Isaac joꞌ na nleijndyendye ntseindaꞌ nchjoꞌ. Ndoꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ tyochjoo jnda moso, ja nntsꞌaa na nntsꞌaanaꞌ cwii tsjoomnancue na jeeⁿ tꞌmaⁿ, ee mati jom cwiluiiñê jndaꞌ nncuꞌ. Cwiicheⁿ xuee cwitsjoom seijndaaꞌñe Abraham tyooꞌ ñequio cwii tjaⁿche na ñjom ndaatioo, tquiaaⁿ joonaꞌ nnom Agar, jnda̱ chii tquiaaⁿ tyochjoo Ismael nnom tsaⁿꞌñeeⁿ, mana tsoom nda̱a̱na na cꞌootona. Jluiꞌ yuscuꞌñeeⁿ tjaaⁿ cweꞌ tyomanomtoom nacjooꞌ ndyueꞌtcaaⁿ na jndyu Beerseba. Jnda̱ na ntquieeꞌ ndaa na ñjom tsꞌom tjaⁿcheꞌñeeⁿ, matquio̱o̱ꞌ tjaqueeⁿ tyochjoo jnaaⁿ, ee tiñeꞌcantyꞌiaaⁿꞌaⁿ na nncueꞌ. Jndii Tyꞌo̱o̱tsꞌom na matꞌioo tyochjooꞌñeeⁿ, joꞌ na xjeⁿ cañoomꞌlueecheⁿ tcwaⁿ ángel ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom Agar, tso nnoom: ¿Ljoꞌ matjomꞌ? Tintyꞌueꞌ, ee jnda̱ jndii Tyꞌo̱o̱tsꞌom na jeeⁿ matꞌioo tyochjoo luaaꞌ yuu na wacatyeeⁿ. Ismael. Quia joꞌ sꞌaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na ljeii Agar cwii tsuiꞌ na cwinaaⁿꞌ ndaa, ndoꞌ tquiaaⁿ ndaa na tꞌuu tyochjoo Ismael. Tyoteijndeii Tyꞌo̱o̱tsꞌom tyochjooꞌñeeⁿ, tjawijneiⁿ nacjooꞌ ndyueꞌtcaaⁿ na jndyu Parán, ndoꞌ jeeⁿ ya teiꞌnaⁿꞌaⁿ na nncjoomꞌm nto̱. Quia joꞌ Abimelec ñequio Ficol, tsaⁿ na cwiluiitquieñe nda̱a̱ sondaro, jlaꞌneiⁿna ñequio Abraham: Cwintyꞌiaaya na Tyꞌo̱o̱tsꞌom mateijndeii ꞌu chaꞌtso nnom na macheꞌ, joꞌ na nlꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na catsuꞌ ñꞌoom na mayuuꞌcheⁿ ñequio na ntyjii Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tijoom xuee nntsaꞌ cwii na wiꞌ ñꞌeⁿndyo̱, meiiⁿ ñequio ntseindaaya, meiiⁿ ñequio ntseindacantyjo̱ya. Catsuꞌ ñꞌoom na mayuuꞌcheⁿ ñequio na ntyjii Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nntsaꞌ na ya tsꞌaⁿndyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱, chaꞌxjeⁿ na sꞌaa ja ñꞌeⁿndyuꞌ, ndoꞌ majoꞌti nntsaꞌ ñequio chaꞌtso nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ tyuaawaa yuu na mꞌaaⁿꞌ. Nntsjo̱o̱ ñꞌoom na mayuuꞌ ñequio na ntyjii Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Luaa ñꞌoom na matseincjooꞌndyo̱ njomꞌ. Moso tjeiiꞌ ꞌnaⁿ ntꞌom luiꞌ ꞌnaⁿya, meiⁿchjoo ticatsonaꞌ na luaaꞌ lꞌana. Ja tiljeiiya ñꞌoomwaaꞌ, ee meiiⁿ ꞌu tyotseicandiiꞌ ja. Joꞌ chii ja ticaljeiiya ꞌñeeⁿ juu na jnda̱a̱ꞌ tsꞌom na sꞌaa na luaaꞌ. Quia joꞌ Abraham tquiaaⁿ canmaⁿ ndoꞌ quiooꞌ ntquie nnom Abimelec ndoꞌ tꞌmaⁿtyeⁿna cwii ñꞌoom. Jnda̱ chii tjeiꞌndyo̱ Abraham ntquieeꞌ canmaⁿ naquiiꞌntaaⁿ canmaⁿ ntsmeiiⁿꞌeⁿ. ¿Ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ ntquieeꞌ canmaⁿ na tjeiiꞌndyuꞌ nmeiⁿꞌ? Ntquieeꞌndye canmaⁿmꞌaⁿꞌ coꞌñomꞌ jooyoꞌ lꞌo̱o̱ya, cha na nncwjiꞌyuuꞌñenaꞌ na mayuuꞌ na ja ꞌñeeⁿya tsuiꞌwaaꞌ. Joꞌ na seicajndyunaꞌ tsjoomꞌñeeⁿ Beerseba, ee wendyena tꞌmaⁿtyeⁿna cwii ñꞌoom joꞌ joꞌ. Tsjoom Beersebaꞌñeeⁿ tcoo Abraham cwii tsꞌoom na jndyu tamarisco, ndoꞌ seitꞌmaaⁿꞌñê xueeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tjaa yuu ntycwii na mꞌaaⁿ, ndoꞌ jndye xuee tꞌoom Abraham ndyuaa nnꞌaⁿ filisteos. Jnda̱ na tjachꞌeeti xuee, ñeꞌntyꞌiaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwanti na matseiqui tꞌmaⁿ tsꞌom Abraham jom. ¡Abraham! Cjaꞌñꞌoomꞌ tiꞌjndaꞌ Isaac, tsaⁿ na jeeⁿ wiꞌ tsꞌomꞌ, cjaꞌ cwii tyuaa na jndyu Moria, xqueⁿ cwii sjo̱. Joꞌ joꞌ catseicueꞌ jom, jnda̱ chii catseicoꞌ jom nacjooꞌ tio. Cwiicheⁿ xuee cwitsjoomya teicantyja Abraham, seijndaaꞌñê, tioom tio snom tsmeiiⁿꞌeⁿ. Jnda̱ chii tyꞌena ñequio tiꞌjnaaⁿ Isaac yuu na jnda̱ tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cꞌoona ndoꞌ tyꞌeñꞌeeⁿ we mosona. Xuee jnda̱ ndyee na ñjomndyena nato, ndoꞌ ntyꞌiaꞌ tquiaa Abraham yuu na tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnoom. Caljooꞌndyoꞌ ñjaaⁿ ñꞌeⁿ snom, ja tsatsatya̱a̱ya ñequio tiꞌjndaaya luaa, yuu na nlatꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Xeⁿ jnda̱ nnquiolcwa̱a̱ꞌâ. Teiljoo Abraham sa̱a̱ nꞌoomteincwe xtyoꞌ tiꞌjnaaⁿ Isaac na nlco nacjooꞌ tio yuu na nlco ofrenda. Ndoꞌ nqueⁿ tjañꞌoom cachilo ñequio chom, mana ñecwii tyꞌena. ¿Aa ndiꞌ, ta? Macwileiꞌcho̱o̱ya nꞌoomteincwe ndoꞌ chom, sa̱a̱ ¿yuu mꞌaaⁿ catsmaⁿ na nlcoñe nacjooꞌ tio? Tyꞌo̱o̱tsꞌom ntyjeeⁿ yuu nnaⁿ catsmaⁿ na nncueꞌ na nlcoñe nacjooꞌ tio. Mañejuu xjeⁿ na tꞌuii Abraham cachilo na nntseicweⁿꞌeⁿ tiꞌjnaaⁿ, tcwaⁿ ángel ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom jom xjeⁿ cañoomꞌlueecheⁿ, tso: Abraham, meiⁿcwii na wiꞌ tintsaꞌ ñꞌeⁿ tiꞌjndaꞌ luaaꞌ, ee mawajnaⁿꞌa chiuu tsꞌomꞌ. ꞌU mꞌaaⁿꞌ na nquiaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, joꞌ chii ticatseintycwiꞌ jom cwentaya, meiiⁿ na macanda̱ ñenqueⁿ mꞌaaⁿ. Quia joꞌ ljeii Abraham cwii catsmaⁿ na tjacatycwiiꞌ jndyeeꞌyoꞌ lꞌo̱ cwii tsꞌoom. Na jnda̱ we ndiiꞌ xjeⁿ cañoomꞌlueecheⁿ tcwaⁿnndaꞌ ángel ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom Abraham: Luaa matso Tyꞌo̱o̱tsꞌom: Ncꞌe na seicanda̱ꞌ nmeiⁿꞌ na ticatseintycwiꞌ tiꞌjndaꞌ meiiⁿ na macanda̱ ñenqueⁿ mꞌaaⁿ, joꞌ na mannco̱tya̱ majuꞌa ñꞌoom na mayuuꞌ cjoya na nntseicanda̱ya na jndye nntioꞌnaaⁿndyo̱ ꞌu. Nntsꞌaa na nleijndyendye ntseindacantyjoꞌ chaꞌna jndye cancjuu na mꞌaⁿ tsjo̱ꞌluee ndoꞌ chaꞌna jndye teiꞌ ꞌndyoo ndaaluee, ndoꞌ nntsꞌaaya na maxjeⁿ joona nnaⁿndyena nacjoo nnꞌaⁿ na jndoo joona, ndoꞌ chaꞌtsoñꞌeⁿ nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ cwii cwii ndyuaa na chaꞌwañꞌeⁿ tsjoomnancue, cantyja ꞌnaaⁿꞌ ntseindacantyjoꞌ ꞌu, joꞌ na nntioꞌnaaⁿndyo̱ naⁿꞌñeeⁿ, ee ꞌu seicanda̱ꞌ ñꞌoom na tsjo̱o̱ya njomꞌ.